Ṭhileu Christian Pawl thuching leh Ṭhileu Christian Pawl thiltum simtu ding hen Evangelist Milton Bawm, General Secretary, Central Ṭhileu Christian Pawl chu lâwm tak hen ka sâwm asi. Atuah kan ektê hen kan dîr lai. Leh kan vawrlei vân kan parep lai leh TKP motto chawngrualnâk kan nung nei lai. Ka sim lai leh keimah tawk tak hen nan sim ve ma lai. Krist leh kawhmi rangah ka ti ding ti kumza ding hen, zei liau zawngah mi ṭangpi herh tla rangah ṭangpi kumza ding hen, ka hun âwl mang ṭha ding hen, Pathian leh kawhmi, TKP dân zûl kumza hen, thlarau tlâu tla ruangsuah an um khonâk ding hen, Lalpa dawrâ kulh ah lûtpi ding hen TKP ah ka pêk asi. Hi kan ektê hen kan to lai. Chun tuah hin TKP thiltum policy kan nei mi